ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܕܚܙܐ ܠܢ ܓܘ ܦܣܘܩܐ ܕܥܒܪܗ ܐܕܫ̈ܐ ܕܫܡܐ، ܐܕܝܐ ܒܬ ܚܙܚ ܠܐܟܐ ܓܢܣܐ ܕܫܡܐ. ܓܢܣܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܣܘܩܐ ܒܬ ܚܙܚ ܓܢܣܐ ܕܫܡܐ، ܝܥܢܝ ܕܟܪܢܝܐ ܘܢܩܒܬܢܝܐ، جنس الاسم، أي المذكر والمؤنث، nouns gender, id est, masculine and feminine. ܐܝܐ id est ܠܫܢܐ ܕܠܬܝܢ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܗܢܘ ܕܝܢ. ܫܡܐ ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܓܢܣ̈ܐ، ܕܟܪܢܝܐ ܘܢܩܒܬܢܝܐ. ܐܚܢܢ ܠܝܬܠܢ neuter، ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܠܫܢܐ ܓܪܡܢܝܐ neuter، ܕܟܪܢܝܐ ܘܢܩܒܬܢܝܐ ܘمحايد. ܐܚܢܢ ܠܝܬܠܢ ܐܝܢ، ܐܝܬܠܢ ܝܢ ܕܟܪܢܝܐ ܝܢ ܢܩܒܬܢܝܐ. ܫܟܝܪܐ ܐܠܗܐ. ܫܡܐ ܕܟܪܢܝܐ ܝܢ ܐܘܪܙܐ ܝܠܗ ܓܘܢܐܝܬ، generally، عموماً، ܟܠ ܫܡܐ ܠܐ ܦܪܝܩܐ ܒܬܘ ܙܩܦܬܐ، ܬܘ ܡܪܐ ܙܩܦܐ، ܝܠܗ ܕܟܪܢܝܐ. ܐܝܟ ܐܢܫܐ، ܐܪܝܐ، ܐܝܠܢܐ، ܓܠܐ، ܘܪܕܐ، ܝܘܠܐ، ܟܐܦܐ، ܛܘܪܐ، ܝܡܐ، ܣܗܪܐ، ܫܠܡܐ، ܚܘܒܐ، ܟܪܒܐ، ܚܫܐ ܘܫܪܟܐ. ܘܟܠܗ ܫܡܢ̈ܐ ܕܦܪ̈ܨܘܦܐ ܐܘܪ̈ܙܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܘܡܢ ܚܝܘܢ̈ܐ ܕܟܪܢܝܐ ܝܢܐ. ܟܠܗ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܐܘܪ̈ܙܐ، ܫܡܢ̈ܐ ܕܦܪ̈ܨܘܦܐ ܐܘܪ̈ܙܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܘܡܢ ܚܝܘܢ̈ܐ ܕܟܪܢܝܐ ܝܢܐ. ܐܝܟ ܝܠܐ، ܫܒܪܐ، ܥܠܝܡܐ، ܓܒܪܐ، ܓܘܢܩܐ، ܐܫܘܪ، ܝܘܚܢܢ، ܩܪܘܒܐ، ܕܝܟܐ، ܐܪܝܐ، ܦܝܠܐ، ܩܛܐ، ܟܠܒܐ. ܫܡܐ ܢܩܒܬܢܝܐ، ܢܩܒܐ ܝܥܢܝ، اسم مؤنث، feminine. ܓܘܢܐܝܬ، ܟܠ ܫܡܐ ܕܦܪܩ ܒܬܘ ܙܩܦܬܐ، ܬܘ ܙܩܦܐ، ܢܩܒܬܢܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܟ ܡܕܝܢܬܐ، ܡܬܐ، ܝܡܬܐ، ܣܠܬܐ، ܪܘܡܬܐ، ܐܘܡܬܐ، ܚܛܝܬܐ، ܚܛܝܬܐ، ܛܠܘܚܬܐ، ܚܒܘܫܬܐ، ܫܒܠܬܐ، ܚܝܪܬܐ، ܒܕܡܓܢܬܐ، ܟܬܝܬܐ، ܟܠܒܬܐ، ܚܡܪܬܐ، ܐܪܝܬܐ، ܕܘܬܐ، ܣܦܬܐ، ܛܘܦܪܬܐ. ܐܝܬ ܫܡܢ̈ܐ ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ، ܢܝܫܢܩܐ ܕܢܩܒܬܢܝܘܬܐ ܝܠܗ ܡܒܝܢܐ ܓܘ ܚܕܢܝܘܬܐ، ܐܠܐ ܐܚܟܝ ܓܘ ܣܓܝܐܢܝܘܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܗܘܝ plural. ܐܝܟ ܝܡܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܣܓܝܐܢܝܐ ܕܝܗ؟ ܝܡܬ̈ܐ، ܠܐܟܐ ܬܘ ܕܘܠܗ ܡܒܝܢܐ. ܐܪܥܐ، ܐܪ̈ܥܬܐ، ܓܘ ܐܪܥܐ ܠܝܬܢ ܬܘ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܐܪ̈ܥܬܐ، ܓܘ plural ܕܝܗ، ܓܘ ܣܓܝܐܢܝܐ. ܥܝܢܐ، ܥܝܢ̈ܬܐ، ܐܩܠܐ، ܐܩܠ̈ܬܐ، ܐܝܕܐ، ܐܝܕ̈ܬܐ، ܣܦܐ، ܣܦ̈ܬܐ، ܐܘܪܚܐ، ܐܘܪ̈ܚܬܐ. ܟܠ ܫܡܢ̈ܐ ܕܦܪ̈ܨܘܦܐ ܢܩܒ̈ܐ، ܗܠܒܬ logic ܝܠܗ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܘܓܝܩܝܐ، ܟܠ ܫܡܢ̈ܐ ܕܦܪ̈ܨܘܦܐ ܢܩܒ̈ܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܘܚܝܘܢ̈ܐ ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ ܝܢܐ. ܐܘܦ ܐܢ ܠܝܬ ܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܕܢܩܒܬܢܝܘܬܐ، ܐܝܟ ܡܪܝܡ، ܡܪܝܡ ܠܝܬܢ ܬܘ ܓܘܗ، ܫܡܝܪܡ، ܪܘܙܐ، ܚܢܐ، ܡܪܠܝܢ، ܐܢܐ، ܐܝܢܐ ܟܠ ܫܡܢ̈ܐ ܕܒܟܬܬ̈ܐ ܝܢܐ، ܦܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܢܩܒ̈ܐ ܝܢܐ، ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ ܝܢܐ. ܢܘܗܪ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܢܘܗܪ̈ܐ. ܫܡܢ̈ܐ ܕܡܬܘ̈ܬܐ ܘܡܕܝܢ̈ܬܐ ܘܦܢܝ̈ܬܐ ܘܐܬܪ̈ܘܬܐ ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ ܝܢܐ. ܓܘ ܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܫܡܐ ܕܡܬܐ ܘܡܕܝܢܬܐ، ܦܢܝܬܐ، ܐܬܪܐ، ܝܢܐ ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ. ܐܘܦ ܐܢ ܠܐ ܗܘܝ ܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܕܢܩܒܬܢܝܘܬܐ، ܐܝܟ ܢܝܢܘܐ. ܢܝܢܘܐ ܓܘܪܬܐ، ܠܐ ܐܡܪܚ ܢܝܢܘܐ ܓܘܪܐ. ܐܠܩܘܫ، ܣܘܠܕܘܣ، ܫܡܢ̈ܐ ܕܡܕܝܢ̈ܬܐ ܝܢܐ. ܐܪܕܝܢ، ܐܘܪܗܝ، ܕܘܪܐ، ܠܢܕܢ، ܐܘܪܡܝ، ܒܓܕܕ، ܬܚܘܡܐ، ܫܡܐ ܕܦܢܝܬܐ ܝܠܗ. ܛܝܪܐ، ܫܡܐ ܕܦܢܝܬܐ، ܒܪܘܪ، ܫܡܐ ܕܦܢܝܬܐ ܝܠܗ. ܥܝܪܩ، ܫܡܐ ܕܐܬܪܐ، ܣܘܪܝܐ، ܐܬܪܐ، ܐܝܪܢ، ܐܝܛܠܝܐ، ܐܣܝܐ، ܫܡܐ ܕܐܘܩܝܢܐ، ܐܢܐ، ܕܒܪܙܐ ܕܕܘܟܬܐ ܝܠܗ، ܐܘܦ ܐܝܢ ܕܘܟܐ، ܟܠ ܫܡܐ ܕܕܘܟܢ̈ܐ ܝܢܐ ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ. ܐܣܝܐ، ܐܣܝܐ ܓܘܪܬܐ، ܐܣܝܐ ܙܥܘܪܬܐ، ܐܘܪܘܦܐ، ܝܥܢܝ Europe، ܐܝܢܐ ܒܘܫ ܕܘܣ ܝܠܗ ܐܡܪܚ ܠܗ ܐܘܪܘܦܐ. ܒܘܫ ܝܠܗ ܒܠܚܡܐ ܡܢ ܪܬܡܐ ܕܠܫܢܢ. ܐܦܪܝܩܐ. ܟܠ ܐܢܐ ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ ܝܢܐ، ܣܒܒ ܫܡܐ ܕܕܘܟܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܡܕܝܢ̈ܬܐ ܝܢܐ، ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܝܢܐ ܘܫܪܟܐ. ܐܘܦ ܫܡܢ̈ܐ ܕܗܕܡ̈ܐ ܕܦܓܪܐ ܕܝܢܐ ܙܘܓܐ ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ ܝܢܐ. ܝܥܢܝ ܟܠ ܐܢ ܗܕܡ̈ܐ ܕܐܝܬܠܢ ܓܘ ܦܓܪܢ، ܐܢ ܕܝܢܐ ܙܘܓܐ، ܐܝܬܢ ܙܘܓܐ ܡܢܝܗܝ، ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ ܝܢܐ. ܐܝܟ ܥܝܢܐ، ܬܪܝ ܥܝܢ̈ܬܐ ܙܘܓܐ ܝܢܐ. ܥܝܢܐ ܓܘܪܬܐ، ܥܝܢܐ ܒܪܢܬܐ، ܠܐ ܐܡܪܚ ܥܝܢܐ ܒܪܢܐ. ܥܝܢܐ، ܥܝܢ̈ܬܐ، ܚܙܝ ܓܘ ܣܓܝܐܢܝܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܬܘ ܕܝܗ، ܡܒܝܘܢܐ ܝܢܐ، ܥܝܢ̈ܬܐ. ܢܬܐ، ܐܝܕܐ، ܟܠܝܬܐ، ܐܩܠܐ ܘܫܪܟܐ. ܐܘܦ ܟܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܠܝܬ ܠܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ، ܐܬܐ ܝܢ ܢܝܫܢܩܐ ܕܢܩܒܬܢܝܘܬܐ ܕܝܗ. ܓܡܠ. ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܫܡܢ̈ܐ ܟܐ ܡܨܝ ܕܦܝܫܝ ܡܘܦܠܚܐ ܒܬܪܘܝܗܝ ܓܢܣ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܡܨܝ ܗܘܝ ܐܘܦ ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ، ܗܘܝ ܐܘܦ ܕܟܪܢܝܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܡܕܢܚܐ، ܡܥܪܒܐ، ܪܘܚܐ. ܟܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܕܢܚܐ ܡܨܥܝܐ، ܝܢ ܡܕܢܚܐ ܡܨܥܝܬܐ، ܡܥܪܒܐ ܫܦܝܪܐ، ܡܥܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ، ܪܘܚܐ ܒܝܫܐ، ܪܘܚܐ ܒܝܫܬܐ. ܬܪܘܝܗܝ، ܡܨܚ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܩܐ ܬܪܘܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܪܘܚܐ، ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܡܢܗ، ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܐܝܟ ܢܩܒܬܢܝܬܐ. ܐܠܐ ܐܢ ܗܘܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܗܘ ܕܟܪܢܝܐ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܕܢܚܐ ܘܡܥܪܒܐ، ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܐܝܟ ܕܟܪܢܝܐ، ܡܕܢܚܐ ܡܨܥܝܐ، ܡܥܪܒܐ ܡܨܥܝܐ، ܡܥܪܒܐ ܫܦܝܪܐ، ܡܥܪܒܐ ܩܘܪܒܐ، ܘܫܪܟܐ. ܐܝܬܠܢ ܦܣܘܩܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܝܬܠܢ ܥܕܢܐ ܩܕ ܡܨܚ ܐܘܦ ܦܣܘܩܐ ܐܚܪܢܐ ܫܩܠܚ ܠܗ، ܐܢܐ ܘܕܐܢܝ ܡܢܝܢ̈ܐ ܕܫܡܐ. ܚܕܢܝܐ ܘܣܓܝܐܢܝܐ، ܝܥܢܝ عدد الاسم، أي المفرد والجمع، number of the noun, it is singular and plural. ܫܡܐ ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܡܢܝܢ̈ܐ، ܬܪܝ ܡܢܝܢ̈ܐ ܟܣܠܢ ܐܝܬܠܗ، ܚܕܢܝܐ ܘܣܓܝܐܢܝܐ. ܠܝܬܠܢ ܬܪܝܢܝܐ، ܬܪܝܢܝܐ، ܐܝܟ ܓܘ ܥܪܒܝ مثنى، ܠܝܬܠܢ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܩܕܡܬܐ، ܐܕܝܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ، ܙܐ ܠܫܢܐ ܪܡܝܐ ܠܝܬܠܢ. ܐܝܬܠܢ ܐܚܟܝ ܚܕܢܝܐ ܘܣܓܝܐܢܝܐ، ܫܟܝܪܐ ܠܗ. ܫܡܐ ܚܕܢܝܐ ܟܐ ܡܕܥ ܥܠ ܚܕ ܩܢܘܡܐ، ܚܕ ܩܢܘܡܐ، ܚܕ. ܐܝܟ ܐܢܫܐ، ܒܪܬܐ، ܒܒܐ، ܝܡܐ، ܐܪܝܐ، ܥܘܡܪܐ، ܒܝܬܐ، ܟܐܦܐ. ܘܫܡܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܟܐ ܡܕܥ ܥܠ ܪܒܐ ܩܢܘܡ̈ܐ. ܐܝܟ ܐܢܫ̈ܐ، ܒܢܬ̈ܐ، ܒܒܘ̈ܬܐ، ܝܡܬ̈ܐ، ܐܪ̈ܝܐ، ܥܘܡܪ̈ܢܐ، ܒܬ̈ܐ، ܟܐܦ̈ܐ. ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܬ، ܐܘ ܡܪܝ ܩܪܘܝܐ، ܕܢܝܫܢܩܐ ܓܘܢܝܐ ܕܣܓܝܐܢܝܐ ܝܠܗ ܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ ܕܐܬܘܬܐ ܐܚܪܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܡܢ ܩܕܡ ܐܠܦ ܐܚܪܝܬܐ. ܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܓܘܢܝܐ، عموماً، عمومي، general. ܐܝܬ ܓܗܐ ܗܠܒܬ ܐܝܬ ܬܡܐ ܒܚܙܚ ܚܪܬܐ، ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܫܢܘܙܝܐ، irregularity. ܐܝܢܐ regular ܝܠܗ ܐܗܐ. ܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ ܓܘ ܕܐܬܘܬܐ ܐܚܪܝܬܐ. ܣܓܝܐܢܝܐ ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ ܝܠܗ. ܐܝܬܠܢ ܫܠܡܐ ܘܬܒܝܪܐ. ܝܥܢܝ regular ܘirregular ܝܠܗ. ܡܐܟ ܓܘ ܥܪܒܝ ܕسالم ܘܗܢܐ، ܡܐܟ ܠܗ، مذكر سالم ܘܠܐ ܝܠܗ ܒܬ ܐܬܐ ܠܒܠܝ ܚܒܪܐ ܕܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ. ܝܥܢܝ مكسور، تكسير، جمع تكسير، okay. ܣܓܝܐܢܝܐ ܫܠܡܐ، irregular plural، ܝܠܗ ܗܘ ܣܓܝܐܢܝܐ ܕܠܐ ܙܝܕܐ ܝܢ ܒܨܪܐ ܐܘܦ ܚܕܐ ܐܬܘܬܐ ܥܠ ܐܕܫܐ ܚܕܢܝܐ ܕܝܗ ܐܝܡܢ ܕܦܐܫ ܫܘܚܠܦܐ ܠܣܓܝܐܢܝܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܙܝܕܐ ܗܝܟ ܚܕܐ ܐܬܘܬܐ ܥܠܗ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܫܡܐ، ܫܡܐ ܚܕܢܝܐ ܥܒܕܚ ܠܗ ܣܓܝܐܢܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܠܝܬܢ ܚܕܐ ܐܬܘܬܐ ܙܝܕܐ ܝܢ ܒܨܪܐ ܓܘܗ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܫܠܡܐ، ܝܠܗ سالم، ܝܠܗ regular. ܐܝܢܐ ܙܘܥܐ ܐܚܟܝ ܟܐ ܫܚܠܦܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ، ܙܩܦܐ ܒܬ ܗܘܐ ܙܠܡܐ، ܡܣܒܒ ܙܠܡܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܐܬܐ ܓܘܢܝܐ ܕܣܓܝܐܢܝܘܬܐ. ܘܐܗܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܚܡܫܐ ܟܘܢܫ̈ܐ، ܚܡܫܐ مجموعات، ܚܡܫܐ groups ܝܠܗ، ܣܒܒ ܐܝܬܠܗ ܚܡܫܐ ܦܨܠ̈ܐ. ܟܘܢܫܐ ܩܕܡܝܐ، group ܩܕܡܝܐ، ܐܝܬܢ ܫܡܢ̈ܐ ܕܟܪ̈ܢܝܐ، ܦܪ̈ܝܩܐ ܒܙܩܦܐ ܘܐܠܦ، ܟܐ ܦܝܫܝ ܟܢܝܫ̈ܐ ܒܫܚܠܦܬܐ ܕܙܩܦܐ ܐܚܪܝܐ ܠܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ عادتي. ܐܢܫܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܓܒܪܐ ܓܒܪ̈ܐ، ܫܒܪܐ ܫܒܪ̈ܐ، ܥܠܝܡܐ ܥܠܝܡ̈ܐ، ܡܠܟܐ ܡܠܟ̈ܐ، ܐܪܝܐ ܐܪ̈ܝܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܣܓܝܐܢܝܐ ܝܕܥܝܐ، ܝܥܢܝ ܫܠܡܐ. ܟܘܢܫܐ ܩܕܡܝܐ. ܟܘܢܫܐ ܩܕܡܝܐ. ܐܝܠܢܐ ܐܝܠܢ̈ܐ، ܟܠܒܐ ܟܠܒ̈ܐ، ܛܘܪܐ ܛܘܪ̈ܐ، ܟܪܡܐ ܟܪ̈ܡܐ. ܟܘܢܫܐ ܬܪܝܢܐ. ܫܡܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܩܐ ܒܐܬܘܬܐ ܫܠܝܬܐ، ܐܬܘܬܐ ܫܠܝܬܐ، ܟܐ ܦܝܫܝ ܟܢܝܫ̈ܐ ܒܝܕ ܙܠܡܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܝܪܝܟܐܝܬ، ܥܡ ܡܙܝܕܬܐ ܕܐܠܦ ܫܠܝܬܐ. ܐܝ ܥܡ ܐܠܦ ܫܠܝܬܐ ܐܚܪܝܬܐ، ܠܐ ܦܝܫܐ ܚܫܒܬܐ ܚܕ ܡܙܝܕܬܐ، ܚܕ ܫܘܚܠܦܐ. ܣܒܒ ܐܢܝ ܚܕܢܝܐ ܕܠܝܬ ܠܗܘܢ، ܕܝܢܐ ܦܪܩܐ ܒܚܕ ܐܬܘܬܐ ܫܠܝܬܐ ܘܠܝܬ ܐܠܦ ܒܬܪܗ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܥܝܕܝ̈ܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܐܬܘܪܝܐ. ܡܐܟ ܡܠܟ، ܡܠܟ̈ܐ. رئيس، ܙܐ ܡܠܟ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܝܠܗ ملك، ܡܠܟ̈ܐ، رئيس، رئيسة، تليفون، تليفون ܝܠܗ ܚܕ ܚܒܪܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܬܘܪܝܐ، ܬܠܝܦܘܢ̈ܐ. ܨܒܘܢ، ܨܒܘܢ̈ܐ. ܬܠܦܙܝܘܢ، ܬܠܦܙܝܘܢ̈ܐ. ܐܗܐ ܟܘܢܫܐ ܬܪܝܢܐ. ܟܘܢܫܐ ܕܬܠܬܐ، ܝܢ group ܕܬܠܬܐ، ܫܡܢ̈ܐ ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ، ܐܚܟܝ ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ، ܕܓܘܝܗܝ ܐܬܘܬܐ ܕܡܢ ܩܕܡ ܚܪܝܬܐ ܫܠܝܬܐ ܝܠܗ. ܐܬܘܬܐ ܕܡܢ ܩܕܡ ܚܪܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܩܕܡ ܐܠܦ، ܐܝܢܐ ܐܬܘܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܐܬܘܬܐ ܕܝܗ ܐܨܠܝܬܐ. ܐܠܦ ܝܠܗ ܡܙܝܕܬܐ، ܝܠܗ ܦܪܩܬܐ. ܐܘܟܝ؟ ܐܬܘܬܐ ܚܪܝܬܐ ܕܝܗ ܫܠܝܬܐ ܝܠܗ. ܐܬܘܬܐ ܕܡܢ ܩܕܡ ܚܪܝܬܐ، ܗܐ؟ ܚܪܝܬܐ، ܐܝܟ ܡܘܕܝ؟ ܕܪܬܐ، ܐܝܐ ܕܪܝܫ. ܪܝܫ ܝܠܗ ܡܩܕܡ ܕܐܝܐ ܐܬܘܬܐ ܐܨܠܝܬܐ ܕܝܗ، ܡܩܕܡ ܕܐܠܦ ܫܠܝܬܐ، ܝܠܗ ܫܠܝܬܐ. ܟܐ ܦܝܫܝ ܟܢܝܫ̈ܐ، ܐܢܝ ܦܨܠ̈ܐ، ܟܐ ܦܝܫܝ ܟܢܝܫ̈ܐ ܒܝܕ ܙܩܦܬܐ ܕܗܝ ܐܬܘܬܐ ܫܠܝܬܐ، ܘܡܚܕܪܬܐ ܕܙܩܦܐ ܚܪܝܬܐ ܠܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ. ܐܝܐ ܡܚܕܪܬܐ ܕܙܠܡܐ، ܙܩܦܐ ܚܪܝܐ ܠܙܠܡܐ، ܐܝܐ ܝܠܗ regular، ܝܠܗ ܫܠܡܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܫܠܡܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܥܝܕܝܐ. ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܙܘܕܢܐ ܠܐܟܐ؟ ܡܙܝܘܕܚ ܙܘܥܐ، ܠܐ ܝܘܚ ܡܙܝܘܕܐ ܚܕܐ ܐܬܘܬܐ ܥܠܘܗ. ܠܐ ܝܘܚ ܡܙܝܘܕܐ ܐܬܘܬܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܥܝܕܝܐ ܝܠܗ، ܫܠܡܐ ܝܠܗ. ܕܪܬܐ، ܕܪ̈ܬܐ. ܚܕ ܙܘܥܐ ܐܚܟܝ، ܙܘܥܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܬܘܬܐ ܟܣܠܢ. ܓܘ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܙܘܥܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܬܘܬܐ، ܐܡܪܝ. ܙܘܥܐ ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ، ܛܦܦܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܡܘܬܒܐ ܠܐܬܘܝ̈ܬܐ ܝܢ ܒܬܪ ܐܬܘܝ̈ܬܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܐܬܘܬܐ. ܙܘܥܐ، ܙܘܥܐ. ܕܪܬܐ، ܕܪ̈ܬܐ. ܙܐ ܬܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܬܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ regular. ܗܡܫܐ ܐܗܐ ܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ، ܐܡܪܝ، ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܥܝܕܝܐ ܘܓܘܢܝܐ ܕܣܓܝܐܢܝܘܬܐ. ܟܪܬܐ، ܟܪ̈ܬܐ. ܟܠܬܐ، ܟܠ̈ܬܐ. ܫܒܬܐ، ܫܒ̈ܬܐ. ܥܕܬܐ، ܥܕ̈ܬܐ. ܥܕܬܐ، ܥܕ̈ܬܐ. ܥܠܬܐ، ܥܠ̈ܬܐ. ܡܕܝܢܬܐ، ܡܕܝܢ̈ܬܐ. ܡܕܝܢܬܐ، ܡܕܝܢ̈ܬܐ. ܙܐ ܢܘܢ ܠܐܟܐ ܫܠܝܬܐ ܝܠܗ، ܘܠܐ ܐܚܟܝ ܫܠܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܡܣܟܢܬܐ ܐܘܦ ܬܠܩܐ ܬܠܩܐ. ܠܐ ܝܘܚ ܡܪܐ ܡܕܝܢܬܐ، ܣܒܒ ܡܕܝܢܬܐ ܚܕܟܐ ܝܩܘܪܬܐ ܝܠܗ، ܡܢ ܗܕܟ ܒܒܘ̈ܬܢ ܩܡ ܠܗܘܢ ܡܘܫܟܚ ܠܗܘܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܐܡܝܪܗܘܢ ܐܝܐ ܕܝܠܗ ܬܠܩܚ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܟܬܒܚ ܠܗ ܣܒܒ ܒܚܪܬܐ ܕܐܟܝ ܥܒܕܚ، ܕܐܟܝ ܒܥܒܕܚ ܠܗ plural ܕܝܗ، ܣܓܝܐܢܝܐ ܕܝܗ ܒܚܪܒܬ. ܐܘܟܝ. ܟܢܫܐ ܪܒܝܥܝܐ ܕܫܠܡܐ ܗܪ، ܫܡܢ̈ܐ ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ ܦܪ̈ܝܩܐ ܒܗܓܝܢܐ ܐܘܬܐ ܝܢ ܐܘܬܐ. ܗܓܝܢܐ ܐܘܬܐ ܝܢ ܐܘܬܐ، ܟܐ ܦܝܫܝ ܟܢܝܫ̈ܐ، ܝܢ ܓܡܥܐ، ܝܢ ܒܝܕ ܣܓܝܐܢܝܐ، ܒܝܕ ܫܚܠܦܬܐ ܕܪܘܚܐ ܝܢ ܪܒܨܐ ܕܘܘ ܠܙܩܦܐ، ܠܙܩܦܐ. ܥܡ ܡܚܕܪܬܐ ܕܙܩܦܐ ܐܚܪܝܐ ܠܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ. ܨܠܘܬܐ، ܨܠܘ̈ܬܐ، ܡܘܕܝ ܠܢ؟ ܫܩܠ ܠܢ ܛܦܐ ܕܗܢܐ، ܕܪܘܚܐ، ܡܘܬܝ ܠܢ ܙܩܦܐ، ܛܦܐ ܕܙܩܦܐ ܡܢ ܓܒܗ، ܝܠܗ ܨܠܘ̈ܬܐ. ܒܥܘܬܐ، ܒܥܘ̈ܬܐ. ܠܐ ܫܩܠ ܠܢ ܐܘ ܪܒܨܐ، ܡܘܬܝ ܠܢ ܙܩܦܐ. ܒܨܘܪܘܬܐ، ܒܨܘܪ̈ܘܬܐ. ܐܦܢ ܟܐ ܬܢܚ ܒܨܘܪ̈ܘܝܬܐ، ܒܥܘ̈ܝܬܐ، ܨܠܘ̈ܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܝ ܕܘܙ ܝܠܗ ܐܗܐ ܓܪܡܛܝܩܐܝܬ، ܝܠܗ ܒܨܘܪ̈ܘܬܐ، ܒܥܘ̈ܬܐ، ܨܠܘ̈ܬܐ، ܫܘܬܦܘ̈ܬܐ، ܫܘܬܦܘܬܐ، ܫܘܬܦܘ̈ܬܐ، ܛܝܒܘܬܐ، ܛܝܒܘ̈ܬܐ ܘܫܪܟܐ. ܟܢܫܐ ܚܡܝܫܐ ܕܚܡܫܐ، ܫܡܢ̈ܐ ܢܩܒܬܢܝ̈ܐ ܦܪ̈ܝܩܐ ܒܗܓܝܢܐ ܐܝܬܐ، ܟܐ ܦܝܫܝ ܟܢܝܫ̈ܐ ܒܝܕ ܡܙܝܕܬܐ ܕܙܩܦܐ ܥܠ ܐܬܘܬܐ ܝܘܕ، ܘܫܚܠܦܬܐ ܕܙܩܦܐ ܕܐܚܪܝܬܐ ܠܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ. ܙܐ ܗܡܫܐ ܫܚܠܦܬܐ ܕܐܚܪܝܬܐ ܠܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܓܘܢܝܐ ܕܠܝܬ ܓܘܗ، ܕܗܡܫܐ ܠܙܡ ܝܠܗ ܩܐ ܣܓܝܐܢܝܘܬܐ. ܬܘܕܝܬܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܬܘܕܝܬܐ، ܡܘܕܝ ܒܥܒܕܚ؟ ܐܝܐ ܚܒܨܐ، ܛܦܐ ܕܚܒܨܐ ܒܫܩܠܚ ܠܗ، ܡܬܚ، ܠܐ، ܡܚܠܝܬܐ، ܒܫܒܩܚ ܠܗ ܛܦܐ ܕܚܒܨܐ، ܐܝܢܐ ܡܙܝܕܚ ܠܗ. ܐܡܪܐ ܦܪ̈ܝܩܐ ܒܐܝܬܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܟܢܝܫ̈ܐ ܒܝܕ ܡܙܝܕܬܐ ܕܙܩܦܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܡܪܐ ܫܩܠܬܐ ܕܚܒܨܐ، ܠܐ، ܡܙܝܕܬܐ ܕܙܩܦܐ ܥܠܘܗ. ܬܘܕܝܬܐ ܦܝܫܐ ܬܘܕܝ̈ܬܐ. ܡܫܪܝܬܐ، ܡܫܪ̈ܝܬܐ. ܫܘܝܬܐ، ܫܘܝ̈ܬܐ. ܟܘܣܝܬܐ، ܟܘܣܝ̈ܬܐ. ܣܢܘܢܝܬܐ، ܣܢܘܢܝ̈ܬܐ. ܒܪܝܬܐ، ܒܪ̈ܝܬܐ. ܘܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܚܢܢ ܐܡܪܚ ܒܪ̈ܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܒܪ̈ܝܬܐ. ܦܢܝܬܐ، ܦܢܝ̈ܬܐ ܝܢ ܦܢܝ̈ܬܐ، ܡܨܚ ܒܥܝܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܦܢܝ̈ܬܐ. ܚܕܟܐ ܐܝܬ ܓܘܗ، ܠܝܬܢ ܫܚܠܦܐ ܒܡܙܝܕܬܐ ܘܡܒܨܪܬܐ ܕܐܬܘ̈ܬܐ ܩܕ ܚܫܒܚ ܠܗ ܫܢܣܬܐ ܝܢ ܝܢ ܠܐ ܗܢܐ regular ܣܓܝܐܢܝܐ، ܠܐ. ܐܚܟܝ ܡܘܕܝ، ܪܬܡܬܘܗ ܚܕܟܐ ܦܪܝܫܬܐ ܝܠܗ. ܐܘܟܝ. ܠܐܟܐ ܒܬ ܟܠܢ، ܥܕܢܐ ܥܒܪܗ ܪܒܐ، ܥܒܪܚ ܠܗ ܐܝܐ ܚܠܩܬܢ، ܐܝܢܐ ܠܙܡ ܝܗܘܐ، ܘܒܚܠܩܬܐ ܕܐܬܝܐ ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ ܒܚܙܚ ܣܓܝܐܢܝܐ ܬܒܝܪܐ، ܐܢ ܡܪܝܐ ܒܣܡܐ ܠܗ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.